Ki̱n đám cưới ꞌlụ ꞌnhính ꞌná ꞌVơn ꞌKhiêm, ꞌpi ꞌnọng. Ai ꞌmá ꞌhọt té ꞌchạu lai. Á khăn ꞌquá ꞌnạ. Á khăn. ꞌChạu ꞌnớ. Ai ꞌmá té ꞌchạu à. Á khăn ai. ꞌHọt té ꞌchạu à. Ăn bố mía con. Ừ. Í đa ꞌcọ ꞌmướng Theng ꞌcọ ꞌmá ꞌhọt ꞌnớ. Ừ, í đó. ꞌMướng Theng ꞌmướng ꞌquái ꞌcọ ꞌmá ꞌhọt ꞌnớ. Í sáo ꞌva ꞌva đê. Í đa ꞌchí tỏng eng. Í đa ꞌcọ ꞌván ꞌlắm ém máư. Ai ꞌlung ơi. Ai à. Í đê. Ai ꞌlung ơi. Ki̱n lảu ꞌcứ ꞌtá ꞌKhiêm ꞌquái ꞌnạ. Ai ꞌlung ơi à thế. ꞌLung Vun Thong. Í đê. ꞌLung Vun Thong ꞌlạ tay lai. Tay lai Vun Thong ăn. Ai ꞌlung ơi. ꞌNọng báu ꞌhụ ꞌnê, hên ꞌnọng ꞌcọ chắng ꞌva ta săng đảy đa. Vun, ăn ꞌlung Vun Thong đảy, tay lai Vun Thong máư. Chắng ꞌva ꞌnọng ꞌhứ ꞌmá ước ꞌnê lỏ ꞌcọ báu đảy ꞌsịn ꞌnớ ꞌmen ꞌva, ai ꞌlung ꞌnọng thông cảm ꞌnọng, ꞌnọng báu. ꞌHáu báu ꞌhế au ꞌnị căn ꞌnê. ꞌNọng báu ꞌhế ăn. Chắng ꞌva. Chắng ꞌva. Kì ꞌcọ ꞌmướng Theng. Chị Ánh đảy ꞌcọ ꞌmướng Dôn ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌPi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌmá ꞌnị ꞌmá. Bón ꞌná ꞌVơn ꞌKhiêm sống ꞌlụ ꞌnhính. Chứ ꞌmá té ꞌmí ꞌngoái ꞌlung ꞌnhính ꞌmá ꞌmá ꞌnị à? Chắng. Ờ. ꞌMá ꞌnạ ꞌmá. ꞌMá phiêng ꞌcắm ꞌmá. ꞌMá ꞌsái ꞌlung ꞌpú ꞌmá ꞌí đảy. Chắng. Ê, đâu, cắt cái vướng cái ꞌhướn, xin nào. Mẹ, á khăn ꞌtô ꞌếm. Thì mò mẹ nè. ꞌMá nó ꞌnị té ꞌmá ꞌva. Té à? Cái lăng. ꞌẾm. Á khăn ꞌếm. Khăn. Cái này món lan chụp đi. Lan ꞌmắn ꞌcọ báu pên, ꞌcọ ꞌlới ꞌva té ꞌmá. Pên si. ꞌTáng khô dú. Í đê ꞌếm, í đê ꞌếm, ꞌme ꞌná ꞌVơn ꞌKhiêm ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Dú té ꞌmứng ꞌva đảy ꞌnạ, tỏng ꞌmá đi chắng ꞌhọt ꞌmứng ꞌnê. Á khăn ꞌnặn ꞌnạ đơ. ꞌNhại căn ꞌnạ. Í đó, ꞌhướn ꞌná ꞌKhiêm. ꞌNị ꞌpi ꞌnọng ꞌva. Pé song đi. ꞌHáu mang mang dú ꞌti. Pay ꞌmá ꞌmắn ꞌmưởn ꞌquá. Au. Pay ꞌlới, á khăn ꞌvạy ꞌquá, ꞌếm. Ờ, lan đơ. Á khăn pay. ꞌVa ꞌmắn ha pay huôn su su au ík. ꞌHết ꞌti đaư ꞌcứ ꞌkhít ꞌti báu ꞌpó đó, ꞌsự au báu đảy, ꞌcứ ꞌva đó. ꞌMá nó té ꞌmự ꞌngoá pên ꞌnạ, ꞌếm ꞌná ha sưa. Ờ, ꞌmá nó au té ꞌmự ꞌngoá ꞌquá. ꞌMe báu ꞌmá ơi, báu ꞌmá khanát ꞌnặn. Đang dọn chân đi xẻ trang liệt xẻ hẳn. Ui. ꞌMắn đảy ꞌnăng căn. Nó đổ cái gì? Pay nó, ꞌmá ꞌlụ ꞌva ꞌnê phưa chaư. Ăn ꞌlung khửn ꞌmá ꞌnạ, á khăn pay, ík ꞌcọ ꞌmá. Í đê haử ꞌnăng ꞌcọ chí au. ꞌMứng ꞌmá té ꞌmứng ꞌva? Ô cón, tô ăn 14 triệu ꞌcọ xỉn. Sắng ꞌmứng ꞌnị. Au sển, ꞌcốn căm sắp, ꞌcốn bát chảu thông sắp, ꞌcốn bát chảu thông ꞌmá, khảu pay co, khảu pay. ꞌMứng. ꞌMá ꞌnăng. Pát ꞌmứng, pát ꞌmứng à. Se ki̱n lảu, ui. Ải thảu ꞌmứng. Ki̱n dú à. Ăn ꞌcọ ꞌmứng bản. Sắp ô ꞌmá, ꞌmá ki̱n cáy hi đảy, ꞌcọ báu ꞌngấn ki̱n cáy saứ. Chắng ăn ꞌcọ nưa ꞌmắn, chắng mết mết to đi đơ. 14 triệu. ꞌMe ꞌếm. 14 triệu, khảu bản đảy song ꞌlống 6 triệu, ꞌva au khửn ꞌnị 6 triệu, xỉn hua. ꞌNọng ꞌmứng ăn cu ꞌcọ ꞌva ꞌmắn. Ăn không? Kỳ rồi, bắt đầu tăng rồi nè.